Waama diggoona beetete oogeet Kafi Televizhiine dabbechinoot. Kafi Televizhiine aadochi goorosh qannitaane no yecha giddetoon hane no yaabi Mihret Maamiyaago gaddemtaane. Ciirooch bedaana gallaami gooro. Haaneno waanno beshimmona. Boongi kateme gamiye gatte koore kexo 2017 baajet natooch kicooch yameetooche 99.6 kishoon baallooch kico biyakkon getteetem. Echeta geneno daggooch yamooyi damba gawaatooch shuunaabeete ite koore kexo. Gamiye kico gawe daqqooch bishaggito gamiyon qoccech kuxinaochi gamiye qocci kaatta beet digene gawe daqqooch shaagoona gamiyon kicooch beet niyo daakkibe womo naabeena ootono getteete. Naasir Tamaam qannayitaano dabbimmi hinnoona giddeemmo naone. Ebincinni moona no ibbaatit koore kechi wulleno Doono Firew Abbebe biriitoommon beshet 10 ageneena'o daggooch toocooch boono yammit gawaateena'oche andi bedda boono danet daacheno gaawe daqqooch boono beemon bekkihe iitonem. Haduri no gawaaton no beggemmona yich bedda beeti no gawaaton qoppito noone. Ebin no beggemmona kote gamiyoona no yamito 321 miliyoone biro no yamitooche 285 miliyoona 354 huma 244 birowa tepo 26 tamuunoone. Ebin natti yamoona no gomimmona 88.6 kishooche no beeto. Anna igatoona no yamito 134 miliyoone biroone. Arooche no gawuto no beggemmona wotta 166 miliyoona 518 huma 452.93 tamuunoon kico hakkitone. Ubbe no yame gawaaton no qoppemmona haduri natooch no yameto ubbe gattoona kotonootana baqanna igatoona no yameto 456 miliyoonoone. No gawaatito no beggemmona 451 miliyoona 872 huma 697.19 tamuunoone. Ebin natto natoona no gomimmona wotta 99.06 kishooche no beeto getone. No yamon no kottet 11 agene daggooch toocooche iti wulleenom andi bedda boono danet daachenon oono biriitonem. 11 agenoona no natti yamon gawaati mooshone ane no kotito. Illaan ebin no beggemmona arooye dechino ciicha beeti noone beeto. Ewommono waami gooreena'o daggooch koonjeta gawaate mooshen oono koore kechi wulleno dabbimmommon biriitonem. Shartoba katame daqqoona andi bedda beet gawaaton oogetino katame kantiibe no kichiti xoobona no qoppiti noone beeto. Ebina tookkan tookki noona tookki dege'i ibaare shuune beet kuxina'on bulash sheegoona hin xoobona ubbichi boonosh sheeno boono kechemmooch boonoshich icha bede shuunon hadda immito noone. Boonoshich deggi bede moon hadda immito noone. Diggitine kuxo biwaana muquye, bommon poolise kuxo biwaana muquye, finance muquye, ubbe kuxoona koni waane amuquye beeton maca immeti noone beeto. Worafe daqqoona no shuune gawaato shahaaniyoone iti wulleenom ebincinni mono daakke qoyton immitonem. 11 agenoona tooci boone no iti shahaaniyon guudo daami'i ubbe dubbiyoona 11 agenoona bi ciichemmooch bi kotit kaatto beete. Ebiyo oogichi worganimmone. 11 agenoona toocooch no hammet kaattoona aro idech beet gooroona ciichooch no irecha beeti no beete. Damba no tijit mooshen ootoommosh daakke qoyton immitino wottam koore kechi ooge qoppechinonem. Qite qoccechina'ochi degoo no imma beeti yaweena'o keemina'one. Areena'oche ikko kexooche kexooch checklisto qannayoona ikke giixechi kexooch keeji kaallon dego gedoona ciiroocha wotta ame daqqoochi shaggite immoon, bedawocho imoona no imma beeti digene yechiye beete. Ciirochina'o aaf kechit shaahaane qiixe qoccechina'o noo yibbaatitaa boono immit qoyto beete. Noo danaa beet gaacoo woddoone. Noo qoccaa beetoocheen gommoo shuunee beeto, noo bushiishoo doyigii beet doyee kexoo shuunee beeto, hospitaaloo shuunee beeto. Illa bare woye gijjee woye kaattoo aalloone. Noone noo katamee indicheemmo, noone nooch gaaceemmo. Ebich goorooch illa noo qoccaa beetooche danaa beetoone, guudoo ruppee beet makiinoo beete, maazagaajooch gaacoo beete, gommoo beete, woddemmo gaacoo noo danaa beeto beete. Ebi amoone noo shuuneetooche, noo qocceetooche wochaa noo gaacaa beeto getoone ta shalligaa beeto. Boongi katamooche interneetoona haduri 12nne keemee phiroon daammem doyechina'o iritaalloon boono daammemooch hakkim hariichoo ichee beete. Doyechina'o boono daammee beet hariichoo phirooch baach koonjoo boono immemooch kaattoo hallimo tunoon getteete. Gaawe daachoo kabariyoo hakkemooch hariichoon immii beetina'o Boongi yuniversitiinaa Boongi doyee kollejoona'one. Haduri natoona Kafi guudee daqqoona 5631 doyechina'o phirooch koteemina'o tunemmona, ebooshicheeno 811 doyechina'o kaamoona wee interneetoona phiroon daammemina'o tunoon doyee yaaboo ariichite. Ebshiche qannoon beqqimmona nooshuna fitsum tashomi dabbim hinnoona bi qannayito beete. Showee xiqqi daqqoona 12nne keemee doyechina'ochi phiroo interneetee hee'oona ichoo koteto qiihechite. Ebi gattoona ichee beet phiroo oogoogee doyee gooreena'o ichee beeyagito tunemmona haduroo dabbeemo tunoon doyee ministeroo kichit qiyooche digenoo hakkete. Kafi guudee daqqoona Boongi katamoo besheti natooba koti emmaaloona phiroon daammitina'o tunemmona haduri guttinne kaallich Bisha Wolde Yohannis doyee kechi doyechina'o daammemina'o tunemmona bareena'o aafichoomonoo dabbiyeete. Phiree daamiinoon hariichoo daammii beetina'o daggoocheen wee baati doyechina'o biriitoomon bede shalligoona shuunee bekkee doyoon boono danoon getteete. Noo geddaa beet qannoo and fata phiroo katinni bi waa beet qoodooch kaat kaata inne dojjechina'o degoo geddeenaa limimmidooch noo geddaa beeto. Yuniversitiyoo bichi qaam degoo geddi gaana gaawe qannoon noo geddaa beetanoo. Beshe beshe iina bushiisheena'o fekki boono dihii beet hinnoo beete, fatanoo mukkaroo bi tune qoodooch, betele ande ande bushiisheena'o gaachi iina keqqano mana qas shono boonoshi. And beddaa beet hama dabboona Boongi yuniversitiinaa Boongi doyee kollejoo taatee phiree qiiceena'on ceechoona, interneetee kaacina'on qannayoona, eboomono dojjechina'ona degeet hariichoon immii beetina'o tunoon doyechina'o biriyeete. Gaawatoone, and Boonga yuniversitiyooch practicooche noo waato, internet accessoo, kompiyuteroo gaawatoone, echete mooyo aalloone. Guttaa ganoona gaawuche shuunee gaata hakkeehe. Maggiyachi. Internet kuxo and beddaa noo, ane tu goorooch beddaa danii yaatti nacho. Gaayoo noo toonane boonoshi kompiyuteroo akse ano aalla. Iritoo aalla and beddaa noo chagete. Gaaweto beete. Yuniversitiiche shaphit moo aalla. Internetoo kompiyuteroo mullaache noo. Doyechina'och doyee nati kotooche tiiji phiree shiiche qannee goorooch bedda shalligee daqquno tuneba shuunee bekkiyoonaa dojjoona bede kaattoona boono qannayemmo tuniyoo hakkete getoona dojjechina'o Kafi Televizhiinoona boono geddit yaggoona ariichiteete. Anno beqqo taa qannee ebi shuunono shuuneeto and beddaa nooche doyechina'o shemmee kuxooche kuxiyanone, aroo beshe wotta heereche phiroon, showee xiqqee phiree shaahiyoona kichoona getoone. And beddaa wochocha noo immaa beetoone, andin shannooche kotaqqanooche mechiro beddaa hiniiche boono wottemmona aree phiroon boono daammee beet hinnoone beeto, kompiyuteree gaachoon ciinnimmona noo doyechina'o wotta iberee getoona gaawe ikkooch boono beetoon, amooche geti gaata NGOna shuuneti kompiyuteree kuxo beete arooch gii inooche xumuno areeddono boono heereche bee qoodoochooche ebina iritoo aallo tunoono ichono, qoppet noo beete anacho boono aalloone boonoch kechi gaache binno beete qoodoochooche iritoo aalloone imi shalligoone noo an beeto. Doye kechi daqqoona wodde shuuno shuuneetone. Interneteechi hakkon dakkooch 6 megabayitoche 30 megabayito dakkoona doye kexo biich beeti gamiyon gaachoona ichemi silxanenon tam doye kexoochane no immeto. Kejje awudde zuron giijiqa doye kexooch no salaxanitoye gubbane universitichotta ikkikkoona ikke doyecho ikke kompiuteron yeshire bi doye shaahoona praktiso bi geddemoochane no deqqa waato. Ebi no deebeti deebetoomo no doyechina'o gaawe mooyon beegeton, no doyechina'o kuppeena'one. Online pero woddi'i shatti motono. Doyechina'o tunaba shiitina'o ebi peretomooch woddi'i boono gaabbane gaata gaawi. Guude daqqoono kicoona 5631 doyechina'o hadur pirooch kotemina'o tunon biriiti guude doye yaabe piree qejje guuphi yaabechino Doono Bezzabbe Gebre Mikaa'el. Agor shiiche doye kexooch wutne daqqa piron daamem doyechina'o haddo 5631ne. Ebo shiiche wotta 811 doyechina'o Boongi katamooch beetina'o, online on piron boono daamemooch and qanne tomooch boono beet. Ebina yaabo ubbe doyechina'och qihon shakkiyoona shiiche qanno beeti daqqoon dabbo giibeeto tunon malletona. Internete kuxiyo beetachemooch mosho ciinnim kuxina'o ubba konjo imbeete getoona shalligichitone. Esh, boonoshi 2014oche kottiqina doyechina university piro boono daamiye qoodoch shiichi boonoshi shalligon, piro hala piro bi tunon boonoshi iqon boono kuppemo, psychology dojjechina'ona dego boono iche yagete, walajena'ona dego iche, dojjechina'ona abshe piro boono shuunamona boono qellon abshe boonoshi qannayemo gaata oogetomo degomo bi yagito. And wotta no university boono gimona amone boonoshi yechemo yechachemo amena'one yechemo amena'one boonoshin taatona and degona dabbona giddooch bi beeto. Oogetomo no gallatamo Bonga universityna Boongi doye collegeno oogichane no gallata beeto. Amooch geti gaata anno boo tunaba ando hagoro bundi doyechi anno ban yammara ane online on piro no yammarato. Hanooch anno ba ikke doye kexon andotta awuddooch beddisane gubbiche ichi diyiche biyammo boonosh andi daggi beddago oogeton oogeton gallaton. Ebino and hini interneto kuxo illa beshbeshe erito daano akke tunabani aron bi kuxeyachemooch gaawuchi boono shuuna be shuuno beete. And yiicho hini collegeoocho gishechon neexato ana interneto kuxeto ana gubbena tachi boonoshi wochi shuune boono beqaton gubbicho gin pire gooro boono piremo Bonga university aron illa pire goorooch boonoshi iqon internet iqon umi boonoshi piron boono daamooch yibbaata no beeto bi kuxeyachemooch chichi iche qanne no qannemooch Bonga university tooka yibbaata no beeto. Bonga university tunaba Boongi doye collegeno geto gallaton no bishena beden doyen iche beet piro hereche piro beddaahana shuunon koto yammaritina'one iye bedda ceerooch and ikke agena qatona mono echeto iye bedda doyechina boonoch hakkiya bedda bedde boono gettahana boonoshi anoch boonoshi woche woche boono beqemooch collegeona university ibaariyooch no beeto. Boongi katamooch goofet Lewi rizorto di 9na 10och diiriyooch shiiche qannon geddi beetam. Oogetomon macajikmone gettete. Ebi rizorton goofooch 500 miliyoone biroye damba tunet woxo keyo gettete. Biruktaayit Biraan qannayitaano dabbimomon giddemone. Qaabab gimi Itoophiye maccenoochi woraafe Lewi rizortona General Trading shuune shaaddech Doono Kibret Haile Mikaa'el gettomon Lewi batti batti goorooch kitaamitooch bune tommooch investo gedda waato tunemona kitaamitooch hoteloona rizorte shappon qerooch gaboona shuuneto tunon biriitone. Gofe hinno gutte nata qati gooron daammeto tunemona 500 miliyoone dambe woxo kechiteno itone. Dabbemoocho feez guttoona keemo dabbemo tunon biriyoona bariti hinnoona gaaco memo tunon gettitone. Lewi rizorte General Trading shuune shaaddechino tunet Doono Wondimmageny ginan biriitomon Lewi hoteloona rizorto Tophiye hotele gattoona aaf kechito bi tunomona bune daane xa'o tunet kitaamitooch bi gofiyo turiste gattooch ooge henechone itone. Hotelo goorechona daqqun quyet rizorto bi tunomona andi gooro shinna'oche neexoona aacha beddim goore wotti shuunechina'on bi yeshono biriitone. Ciirocheno shuuno kaamemooch boono qoode wullitina'on kechitina'och ubba boo galletono giddiitone. Xalle dubbiyooch 14361 nalefena'och gashi biye kittibaato shakkiyooch hakkim kittibaate immi modero gabaate beetem. Di 6och kottiti ebi moderona kittibaato immi shuuno dabbim aashire qemina'och geemo tunon dubbiye iiwe koore kechi wulleno Doono Miliyon Takili biriitone. Ebi shoye tiqqe kittibaato immi moderona boono eeno 9 agenooche tiiji 5 natooch beddim nalefena'och kittibaato ichemo tunon gettete. Kittibaato immi shuuno dubbiyooch daanebeeti kittibaate ichem xaa'ena'och bulla gabaatemo tunon wulleno gettitone. Doono Miliyon dakkoona macco kittibaate immi shuuno kaamemooch ebiyaaf doye tommon degon boono geddemoocho echetone. Shoye tiqqoona moderona shuuniyem ebi shuuno kaameto tuno hakkemooch suppervaayizerena'ona qoppechina'och shiichoona haricho icheto tunon dubbiye taate daane mooshe koore kexo kichiti qiho mallete. Shalligoona ummi shijeron hallooch maayi shafiroona taatet maayi shafire tachooch ibaariyoona yaabo qaamo tunon gettete. Qaabab gimi Itophiya maccenoochi woraafe maayi shafiroona maami shafire gatte dabbibeet goorena'o 9 agene gabaate qoppon gedditete. Woraafe taate daane mooshooche daanetaanon Saamu'eel Qocciti. Woraafooch maaye shafire sektere na'ona gawaate beet bushiishe na'och biyoon shakki beet ashittine cicoon kettiyoch barit kaattoon kotita shuune beetotunoon gettit doono Nigusi ibaariyech kuxina'o gawaato daachechotunemmoch kottet shuunoon kuphi dabbiyo qaawihe itone. Shuuno taate doonjittinoona yaabe beetotunoon shalligoch gedona. Woraafe taato maaye shafiroon yaabem guuphon kociyoona shuune beetotunoon tiijjichi. Woraafocho barit koonjoon imona shuune beetotunoon malletetone. Yeeyech macce kuxina'on yeshona maayona maaye shafire gawaatiyech kuxina'o kaamittinoona boono gawaatiyemmoch shalligichitone. Ebino shalligoona ummit showaashoon hallo inde shuunotunetoch ikonoomi ibaariyona politike shuuraare na'och qoodiyechotuno hakkim shiijjeroon halloch ooge henechotunoono biriitone. Woraafe maaye shafire ibaariyechino doono Maatiyos Maalday boqoodona gattoch showe daqqoona koonjo imma shuune beetona kitaamtoch maaye bushartine irtoona tatiyaan maaye shafiroon tachoch biyakki emmoch meet goreena'o shuuno qaayimmi mooshotunoon tiijjitone. 5 natoy dech beet nallefena'on hiyo shaashoch biyoon shakki beet ashittine cicoon kettiyoch 2 natoy dech beet nallefena'ochim biyoon shakki beet ashittine cicoon aalliyona ubbe kitaamtena'och tatet maaye shafiro beeyemmoch beshet iixiya genena'och meet shuuno shuune beeyagitotunoono xiishiitone. Shafirech maayona maaye shafire pirogiraamo xuggoche kotti woraafe daqqoch beddahe gatte boyyechina'on kociyoona 17 dubbiye na'oche 145 xugge na'och shuuno yaabe beetotunoon malletetone. Kechchash daqqoona goye gattoona shafirech maaye shaahona deget maayon yeeyona tatet maaye shafiroon kuphiyoch ebommono girittinoche keyoch iwechona yeeyech showaashoon hallo ubbe qoodiyech kuxina'o waane quyemmotunoon biriitone. Eb gawaate qoppona baajete natoch maayona maaye shafire pirogiraame na'ona shuunet gawaate na'ona gore na'ona shuunet indinde shuune na'o qayeta iriporto giddete. Eb goroch danet ihaatiye qoodiyech na'o iriporto chatit niroona kuppe ga'e na'o toommoch gubbich koonjo imma shuuniya beddimmotunoon biriitete. Teknike komite na'ona qoodiyech kuxina'o boono wullittinoon keyo qaayimmotuno gattoch tunem fando tatona ichoona iriporto gooroona xurittino quyeti noona giddemmoch ubbiyona biqoode wullittinoon kech beddimmotuno malletete. Gawaate qoppe gooroch woraafe maayona shafirech maayi boyye mikire kech nayna'o, woraafe indeqeejje boyyechna'o, goreena'ochim ibaariyech kuxina'o, guude yaabechna'ona iwe yaabe wullena'o danetete. Tophiyoch gawaate beet maykro ikonomi tache shuunona qamne goore daggoch mirkim daacho kobereyon pirezidaanteno Taayye Atsqe Sillaase imbiritone. Gutte qemnawoch yagem Tophiye faynanse fooremo Addis Abe katemoch dane beet saynse muuziyemoch gawaate beete. Tophiye hane gaacuche dane taanon Tsiyon Taaddele. Eb gooroch ifirri pirezidaanteno Taayye Atsqe Sillaase biriitoomon ikke yemeenoye beshe eeno yechit Tophiye faynansona industiri qaawet daqqona dico kobereyano biyagon biriitone. Tophiye faynanse industirich beet tollena'on beshoch gooroch tunem shafiron hallim makro ikonomi shaddon gawaato hakkiyono tiijjitone. Ceeni makro ikonomi shaddo gawaateet qamni goore daggoch wodde daacho kobereyon arichitone. Waammocho Tophiye faynanse industirin beshe dijitaale shafiro shaddoch kuxiyani shuuno gawaatiyemmotunon shalligichitone. Tophiye faynanse fooremo gattoch bekke beet irtena'ochi wochona kaatto bekkeyoch ooge henechotunon biriitone. Showe tiqqe banke kemechino Maammo Mihireti boqoodona Tophiye makro ikonomi diciyo aagete tiqqe daqqona aricho bii qannon malletetone. Riformocha taate yaabechina'o showe maacina aagete tiqqe banke shuune yaabechina'o aagete tiqqe gijjona uumiye koce kerena'o danetete. Tophiyoch dane beet yuniversitina'och qeejje yawona kuphitinon dicoch Tophiyoch ogoge doye gorena'o halloch shuune beetotuno gettete. Yuniversitina'och qeejjena'ona xeppe umi hille pirezidaantino konjo ich bede moshena'o tomoch ihatetete. Doye ministeroche danet qihon Mihreta Birani. Doye gatte qeejjona xeppe umiye yaabe shuune gawaatechino Dokter Solomon Abrahi boye goorocha bo biritommon yuniversitina'ochin gatte qeejje iqqon tachona Tophiyecho tunet gatton halloyich shuune bete itone. Ooge doye gorena'o qeejje shafiron tacho biretona echitinon halloyoy besheta xuritinon tachona yuniversitina'o boono qellon qeejjoch geddi bet qiiccon afaafikkiemmone itone. Yuniversitina'o iiqqon diciyo ooge doye gorena'o phira boshe shuunena'ochi iiqqon diciyona qaawiyem daachon koberiyoch hakkehe gettete. Eb gorena'o xure doye qannona iqqech boshe hinnon halloyech shuune beto tunon shuune gawaatiyechino malletetone. Qeejje moshena'ochi deeske wulleno doono Abdu Naasir boqoodona ogoge doye gorena'o daqqi daqqona shemme besh ibaariyona shuune besh boono immi bet gaacon daachecho tuniyo boono waane quyehe getitone. Boyyocha gorena'och ichet wochon tatona keyoch hakkem gaacon immitommoch bekke bet aahena'on bariyona shuuno qaawihe itone qeejje mooshena'ochi wulleno doono Abdu Naasiri. Boyyocha 47 ogoge doye gorena'oche kaachet pirezidantena'o qeejjona xeppe umiye hille pirezidantena'ona bare moosho beqqim kuxina'o daanetete. Oogeet no aade dabbechinot gooroch no qannayt haanenottish dabbitinoon shaaheete. Haanenoon yaababe Mihirat Maam yago geddetechit no aade qannenon tokki gallame gooro.